Массаьрга а мерза салам-маршалла ду. Шун тидамо лаьцна хир ду нохчийн яздархойн шира дийцарш шуна дӀадовзийта леринчух дерг. Тахана хьадде девдийла елча вайна хала хуьлу киншканаш кара а лаьцна Ӏе, амма и дац вай вешан къоман берг вайна ца деза бохург. Шовкъ хӀоранна шен-шен ю. И аьлла, цу хӀуманна охьалуш воцчунна аьлла, цхьа шира дийцарийн рагӀ ю ас йолийна. Карарчу хенахь довзийта аьлла билгалдина дийцар «ЗагӀалш» аьлла цӀе йолуш ду, автор Яхъяев Хьасанбий. Лексемма ладугӀур-кх аш шайн лерина долчуьнга. Да, ши кӀант а, кхоъ вара уьш. ГӀоьпаш а, ГӀоьпашан ГӀаьстмир а, ГӀоьпашан Таьштмар а. Дукха мехкарий бара ГӀоьпашан, дика зударий бохура царна. Галайн чӀожара галайх яра доьзалан нана, КӀербич юьртара. КӀербич хьошалгӀа еана, ГӀоьпашан йоӀ Залбика маре йиллера йоӀан ненадас Ӏахарга, йоӀан бертаза, цуьнан дайшка-наношка хӀума а ца олуш. ГӀоьпаша а, нашхоша а и захало дедоцчу метте. Вуьш ГӀоьпаш дӀабелча, цхьаъ ша яла а мегар ду аьлла, цхьа цаларам санна хӀума дара и. Цига томе веана Галайн чӀожара Чода-Хьажий, Ӏамкъаркхий цхьа хьажой, ши хьажо вара. Сулиман ГӀайрбекана тӀевоьссина и шиъ. Цу чохь хӀума а йиъна, дӀо да волчу дӀабаханчу цаьрга: «Зуда схьаяла еза», — аьлла. «ГӀоьпаш, юьтур яц, зуда схьаяла еза». Хьажой реза ца хилла цу гӀуллакхна, зуда лур яц шаьш аьлла, дуьхьало ян гӀоьртина. Юха а хӀокху ГӀайрбека шен хьешан кхийдо и дов шен кара схьа а эцна: «Сан рицкъах кхетта шу, схьа-м тешна а лур яра аша иза. ДӀагӀо кху меттера, гӀуллакх бехьадалле». Цу ГӀайрбека а аьлла, и шиъ дӀа а вахийтина, наха дагаваьлла хӀума а ца деш, зуда схьаяккха ваха кечвелира ГӀоьпаш. ГӀоьпашан кӀентех цхьаьнгахь ТӀийстара Бешаран ГӀишлакъин вешин йоӀ Найб яра. Бешаран ГӀишлакъ онда дегӀ долуш, кхетаме къонах вара, доьналла а долуш, наха лара а лоруш. Я еана, Найбас хилларг-лелларг, ГӀоьпаш дан дагалаьцнарг шега дийцича, захало волче охьавеара Бешаран ГӀишлакъ. «ГӀоьпаш, цунах гӀуллакх хир дац», — элира цо. «Дохуьйтур дац шу. Шу кхоъ бен вац. Цхьана махкана, цхьана нахана тӀедоьлхуш ма ду шу. Эхь дохьур ду. Шайн ка ялахь, аша уьш бойур бу. Эцца хьала вахьа, церан ка ялахь, шу кхоъ вуьйр ву. Вай нашхошна ала хуьлу цунах даккха. Хьо нашхойн сий дайа волу, хьуна юьрто зуда схьалур яц». ДӀа а, схьа а аьлла, Бешаран ГӀишлакъа хьижакхахь Ӏийначу АгӀмирзин Лабаза хабар а тоьхна, схьа вовшахкхийтира хӀорш юьртара нашхой. Кегийрхой могӀаршца гӀовгӀанаш а юьйлира, ша хӀара дийр дуй, важа дийр дуй бохуш, цхьа сонта хабарш дуьйцуш. Кхо стаг дов хиллахь, ас схьаоьцур ву аьлла, шай, шен ши кӀант дӀахьевира ГӀоьпаш. АгӀмирзин Лабаза хилира тӀаккха вист. «ХӀан-хӀа», — элира цо. «Вехь, аша вуьйр волу стаг ГӀоьпаш ша дӀаоьцур ву бахарх, цхьа а стаг ГӀоьпаш дӀаоьцур вац шуна. Цуьнан гӀуллакх а дац и шуна дӀаэца. Схьатоьхний, схьагайта, дӀатухур ю. Даьккхиний цӀий, схьагайта, схьадоккхур ду. Схьавей стаг, дӀавуьйр ву. Вийнарг вийначунна шена ву шуна. ГӀоьпаш дӀаоьцур ву аьлла, стаг вен мегар дац шуна, сан омра доцуш герз ма тохалаш». ГӀар-гӀовгӀа южийра кегийчу нехан. Мокхаз санна, доха йиш йоцуш, лардеш дара воккхачун дош. 63 стаг вара вовшахкхеттарг. Даьттахйина 63 мижарг бинера царна. Нехчан бӀаьлгаш дехкира таьлсаш чу. Чов хилла, дог гӀелделлачун кхалла а, чов дӀаехка а ГӀоьпашан шина кӀентан ГӀаьстмаран а, Таьштмаран а ши зуда а яра юьгуш. И нах хил дехьа а бевлла, МоцӀарара хьалабирзича: «Ва ГӀоьпаш, коьрта хьалха вогӀийла хьо! Коьрта хьалха вогӀийла хьо, ва ГӀоьпаш, хӀун доло стаг вита а», — аьлла, наг бохуш яра и зуда. Оцу нагас мохь туьйхира. Дин юха а тоьхна, схьа а вирзина: «ХӀун доло Ӏайна дин некъ бу хьуна, да хьакхийца валларг», — ГӀоьпаша а аьлла, тӀийстахой а, галай доза къаьстачу хӀорш бевлчи, хан маьркӀаже яхнера. Дойшкара бисира кегий нах. Куллах а ваьлла, Ӏа цхьа стаг тосавелла, кӀелонна веана-кх и. Нашхой бахказа Ӏийр бац, эцца уьш богӀа ларба, орцана аьлла ваийтина хилла и. ДӀаӀе хьайна хӀинца, хьайн орца а догӀуш. Цуьнгара схьа а яьккхина, карарчу тапчийн зӀок кагйина, кхоьссина дӀаяхийтира цара. Хьалха ваьлла воккхалла лелош Бешаран ГӀишлакъий, АгӀмирзин Лабазий волуш хӀорш, Галайн чӀожахула, Ӏаьрга чӀожах дехьа а бевлла, Ӏамкъа схьа арабевлира. Къеггина еана беттаса буьйса лаьттара, мехь хӀо даьлла, хуьлуш новкъарло а йоцуш, таьӀна тийна хӀоьттина. Меттиг цхьа хаза шера яра, садаӀа дӀадийшина даьхний а Ӏохкура. Кхара герш дузуш, тата даьлчий, къаьхкина и даьхний девда, девнийша дӀадахара. ЙоӀ кху Ӏамкъахь хилар кхана хууш дара, иза аьккхашна дӀаялар а, Печи волчохь йоссор санна. Го лаца болийра юьртана. Арахьа буьсучаьрца, царах дӀа а къаьстина, юьрта чу яханчу тобанца гӀоьбашан ши кӀант вацара, и шиъ цӀахь витинера наха, тоххара дас динчу дӀахьедана амалт а вина. Ши нусмера гӀоьбашан. Хиллачу киртигах ца къехкаш и шиъ. Хьалхе шена тӀеэцначу цу тобанца юьрта чу еара и шиъ. Печин хӀусаман неӀ къевлина карийра кхана, чуьра схьа хӀума а гӀортина. Шек боцуш, гӀовгӀа а яьккхина, бийла а буьйлуш, нускал хьийзош бохкучу кегийчу нахана тоса ца луш дисийра хӀорш тӀебахкар. Сайда ваьккхира чуьрчара вийца, мозкъаройн. Майра стаг вара Сайда. Ша лелочух беркат а хуьлура, дика таронца а вара. Дукха хаарш дацара цуьнца. Хилла доцуш, дуьххьал дӀа дагахь ойланца дерг бен дуьйцур доцуш, бакъ стаг вара и. ТӀетта шовкъе оьху кегий нах, веккъа Сайда беламе вахарх тоам ца бина, шайн ден царна Хьажа-Мурд а, Хьажа-Ӏела а, Хьажа-Бекар а вогӀур ву хьо дӀаяккха аьлла, хӀинца цу кӀенташка дӀакхевдийра уьш. Дуьхьал йистхилийра йоӀ. Со дӀаяккха-м цхьаъ вогӀур ву шуна, са ма гатде аша. Кхарах цхьаъ чугӀоьттира корах. Шаьлта кхийтира, куйна хӀума а йоккхуш, оцу йоӀа карах. Цхьа къонах зуда йолчух тера дара и йоӀ. Корах гӀуртийла дацара. Тасвер тхов тӀе хьалавелира Сайда. Хьаьдда вахана, пенца йоьлла товхан туьнкалг ийцира хьала. Яьхьна и чу а кхоьссина, Хьажа-Мурд, Хьажа-Ӏела, Хьажа-Бекар, тӀедовла! Тхов таса! аьлла, кӀенташка кхайкхийра иза. ТӀехь гериг йолуш ца хуьлура ламан цӀенош. Хьалха дукъош дохкура. ПӀелгаш санна, царна тӀе бертара хьоьху дечиг тӀера яьккхина кевс куьйлий. Оцу кевстиг тӀе докъар а тосий, цу тӀе латта а духкий, иштта бара и тхов хьалха. Хала таса безаш бацара. Цу тӀе онда тоьлла догӀмаш. Оцу догӀмаш ма-лов ницкъ, гӀора долчу Сайдин ваӀашна е чот яцара и дар. Цара и цхьа дукъо схьа а лаьцна, лесто баьккхинчу тхевнан татанаш дуьйладелира. Латта а деара охьа чу, тхов тосур буй а хиъна, неӀ яьстира чуьрчара. Схьакара еара зуда. ЖӀаьлийн летар а, адамийн гӀовгӀа а ела, цхьа кӀур хӀоьттийра юьрта тӀехула. Багахь бен тӀом а, буй тӀара а яра йийриг. Ира а, дола а герза урах оьзна латтош дара. Хеда-хедаш, бухарнаш тӀаьхьара а хедаш, хьарчаеллера и адамийн жӀуга, нилха а яьлла, жамаӀат маьждиг долччохьа а елира. ТӀулг бара цига Ӏуьллуш, гӀеххьачул боккха, тӀе а волий, молла а кхойкхуш. Цу тӀе хьала а ваьлла, орца деха хӀоьттира Печи. Во, ялхарой, басар ялхарой, хьаьвхар ялхарой, орца дала, орца! Мел тасавелчий и къамкъарг аз долуш вацара и. ГӀишлакъ вистхилира тӀаккха, Бешаран ГӀишлакъ, кхаьчча хьалавеана волу. Э, да, жӀаьлийца валла хьан! Ахьа ма хала доккхий орца, хӀара-м ас доккхур ду хьуна, аьлла, цо хьала мохь туьйхира, болат санна чӀогӀа шен аз айдина. Ӏалелай, хьаьвхар ялхарой, басар ялхарой, велахой, тӀолахой, гонахь йолу юьрташ а, кӀоташ яра цо юьйцуш. Ӏалелай, орца дала, гӀоьбашан бӀано юьрт йоккхуш ю шуна, аьлла. Тоьхча мохь хазехь, цхьатерра дӀаӀохкуш ялхаройн ярташ, оцу ламанчу шела хаза меттиг юйтехьа аьлла, хазачохь. Дечигца кӀеззиг гӀоьттина хилар бен, хиций, докъарций, кхидолчу хӀуманна тӀехь, токхе а, сина аьхна а болчу шайн мехкан марзонехь, тӀех хан яллалц буьйса цхьаьна йоккхура наха цу хенахь. ДӀопа ӀоьгӀнара Писар айвелира хьала. Дудин Писар. И мохь бетта а хезна. Ванах, и хӀун орца ду дохуш дерг, аьлла. ДӀо дуьхьал вистхиларг арахьарчу наха стаг вара, хасбаш деш, даьхний оьцуш, духкуш лелаш вара. Муьш басахь елира цо, мангалахь воьлуш, Бешаран ГӀишлакъ, суна бетта хезна мохь бу-кх и. А, Делан Къуръанора, Печи волчуьра зуда дӀайига баьхкина нашхой ма бу уьш аьлла, цхьана юкъана ладоьгӀна хилира Писар. Зуда лур яц, иза а, важа а аьлла, кегий нах лебевлла, церан цу къамелашлахь ваьлла. Цхьа а шеко йоцуш, зуда йитина бан гӀаьтташ бацара нашхой а. ТӀаьхьарниг валлалц цара зуда а лур яц кхарна. Бахаза Ӏахь, тхо даханехь, оха схьайоккхур яра-кх иза, тхан аьтту а бер бара аьлла, ала дош ду кхарна. Болхахь, сий дайна юха а богӀур бу. Писар и ладоьгӀна лаьтташ, цу меттера говре говрнах, гӀаш, шайн герзаца тӀамна адам дӀахьаьдира. ДӀахьалха Писар велира. Вежарий бара уьш Писарий, Сапарбий, Мусий бохуш. Бахамца а, хӀуманца а, тобанца а цхьа шайга дӀаболуш нах бара уьш, Татий некъа бу олура царна. Цхьа сехьа мел бевлли, бӀостам белира бохура церан. И орца тӀе кхиалц. Орцаш даьккхина ма-даьллий, дӀабоьлхий кхера а дацара, Ӏамкъойн шовда долчухьа юьстах а бевлла, ладоьгӀна хӀорш лаьтташ, говр берга а, адамийн кога а, аз айдина дечу къамеле эял йогӀура, гӀовгӀа герга гӀоьттира. «Со дуьхьал воьду царна», — аьлла, хьалха а ваьлла, шен Ӏаьржа дин дӀамалбира АгӀмерзин Лабаз. АгӀмерзин Лабаз деана къамел веккъа цхьана писар лерина доцуш, массарна а цӀарах дара. «Эхь кога кӀел дол аьлла ду», — элира цо. «Кога кӀелахь хьайга и саццалахь, тӀе хаа цунна аьлла ду. Цунах гӀуллакх ца хилахь, дӀа тӀе вижа аьлла ду. ХӀара эхь хирталлучу бохамах лардина, тхо тӀедийшарх а, яккхийчу тоьпах лелхарх а, тхоьга хьуламе дахьалур долуш ду дац. Цхьа хьашт доцург лелина, хӀинца вай вовшашца эрчалла ягӀахь, кху эхьан мохь буьззина аша шайна тӀеоьцу. Вай а, кху вай хенан карара а баьлла, тӀаьхь-тӀаьхьарчу тӀаьхьенашна дийца юьхькӀоме доцу дош дитина лелар бу и». И къамел шайга дичи, Ӏовдал нах уьш ма бацара. Говрахь верг говрца, гӀаш верг гӀаш, дӀа а вирзина, некъ маьрша белира цара АгӀмерзин Лабазан. ДӀо дехьа баллалц гена даьлла, хӀума цу дехьа ца леллехь а, хӀорш юха а, Ӏаьрга чӀожах а бевлла, галай чӀож тӀаьхьа а йитина, кӀербича кхечира. «Алелай, ва дадай! Зуда юьгуьйтур йоцу къонахий боху», — бохуш, детташ илли а долуш, дуьхьал бевлла, йоӀ шаьш дӀаеллий, хӀара хиллий, важа хиллий аьлла, цхьа Ӏовдал хӀума дийца йиттира кӀербичхой, цу йоӀан ненахой. АгӀмерзин Лабазех герз дацара, масийтта шарахь лелорна шарбелла, такхор меттахбоккху гӀуркх бен, доккха. Шен карара и доккха хьа а бина, да жӀаьлица воллийла, мукх буъ котамаш ший, шун кӀербичхой суна цхьаъ ца хетахь аьлла, уьш човха а бина, хӀорш нашхой махка тӀе а бевлла, тоьпаш йийр йолаелира. Хьалха лам тӀехь шайн жаца а, говрашца а, дохнаца а болу Ӏуй, шаьш болболчуьра совца а белла, ладоьгӀна а хилира. ДӀо дехьа гарехь, цхьанхьа цхьа некъ эцна воьдучара схьа а вирзина, говр хаьхкина, цхьа бере тӀевеара. «И хӀун дара, хӀун герз дара цигахь кхиснарг?» — аьлла, хаьттира цо. Чуьра хьалавеана мартанхо вара, Ӏуьйшца хьайбахойх. Дош дацара иза-м, махкахь Ӏовдал амал йолу АгӀмерзин Лабази, бешарийн ГӀишлакъи вара-кх эццахь гӀоьбашан йоӀ схьа а яьккхина, шаьш цӀа ялош хиларх дозалла деш аьлла, цхьа дай дитира цо. Дехьо церан хьайбахо Ӏара. «Ахь дуьйцург дош дац, я хьо къонах а вац», — тӀевирзира иза цунна, цуьнан цу къамелан реза ца хилар. «Бешаран ГӀишлакъи, АгӀмерзин Лабази хьан коьртах хьарчийна шарбал дӀаяьккхина хьуна. Цара лардинарг шайн сий хила ца Ӏа хьуна. Зудчун сий ду, вайн юкъара сий». Иштта той дира-кх тӀаккха гӀоьбаша махкана. И той а дина, йоӀ кхайкхира гӀоьбаша езачунна дӀалур ю ша аьлла. Берс бохуш вара и, моцӀарара, баснакъин Берс, ша Ӏанта вайгӀолуш. Оцу Берсас иза дӀаийцира и заьлбийка. Кагелира терзан шолгӀа аха, юьйжира и хаа хорчу, эхьан мохь керчийра. Хала ловре аьккхаш, дайша ядийна лорура йоӀ, ненадас дӀаеллехь а. Зуда ядош, дӀалуш хуьлу. Мел хала делахь а, цул халаниг кхидара: йоӀ кхечуьнга дӀаялар, дӀайиллича дӀаэцар. Аьккхаша топ туьйхира Берсина, хьалха лам тӀе говрий рема рагӀ яккха ваханчохь ларвина. Хан ца кхачарна, дегӀ ца лоцуш пел яьлла дӀаяхара даьндарг шаьлтан макъар тӀе нисъелла. Берс вуьйжира, шаьш иза вийна аьлла, аьккхий бахара дӀа. Эхь даза дисира. Хилларг нахала даьлчий, дӀаьвше хуталах сийна гӀодах хьаьрчина, и пхьа эца айделла. Мохк сема бара, хила деттучу цу зулам. Юкъабуьйлира мохк. Мохк юкъа а бахана, дов кхеле дахара тӀаккха. Эццахь дуьхь-дуьхьал яьллира кхело терзан и ши зӀок. ЦӀера тӀехь яцахь а, зуда схьаяккхар а, Берсин вен тоьхна топ цхьана тӀегӀан тӀе а диллина. Иштта а вайна массарна а эца луучун масална а, пайденна а хӀокху тайпа башха хаза дийцар яздина Хьасанбис. Дала декъала войла, и воцуш ву и. Мелла хьикмате, хьекъале, собаре а хилла гойтуш, нохчий хьалха заманчохь къаной, кегийнаш аьллачун аьлла а долуш, воккхачо бохуш тӀехь а долуш, алархьама олуш цхьа дош ца хилла церан. Дикка цу хӀуманна ойла а йина, мосуьйттаза литта а литтина, деши санна цӀендерриг бен олуш а ца хилла, шена ала хӀума дуьтуш а ца хилла-кх. Дала и санна болчу къонахех хӀума дойла, везан Дела. Дела реза хуьлда ладогӀарна.